تەماشاکەرەیل ئەزیز، لە ساحەی کرندیەو دەس کەین لە بەرنامەگەمان، بەرنامەی یەک پرسیار لە کەناڵ ئشراق. وە شمە مەردمەیل چەوەڕین بکەن، حەڵقەی تریگ هەس، دووەم هەس، سێیەم هەس، چوارم هەس، ئنشاڵڵا لە بەرنامەگەمان پرسیار کەین لە مەردم و پیرۆزبایی لەلیان کەین لە مانگ رەمەزان، و شمە پیدا رەمەزاندان پیرۆز بوود. ئەوە ئیسە ئیمە سەردان ناو شار کەین و پرسیار کەین لە مەردم لەی حەڵقە، بزان مەردمەیل چە ئیشن و چە نایشن. بان وەلمانەو لە بەرنامەی یەک پرسیار بچیمنە ناو شار. تەماشاکەرەیل ئەزیز، هاتیمنە ناو شار و پرسیار بکەینە مەردم، بزان چە کەن چە نێکەن. لە دووەم حەڵقەی لە یەک پرسیار لە رەمەزان لە کەناڵ ئشراق. بچینە لای برادەرە سایق تەکسیە، بزان چە ئیشت. ئەی وەختتدە وە خێر. خێردار بووی، چۆنی خاڵاسە؟ ناو جەنابت؟ محەمەد. کاک محەمەد، تو تەکسی کار کەی؟ بەلی. مەردم فرەگەی وە تەکسی چنە یان وە پا چنە؟ وەڵڵاهی خاڵاسە، ئیسە عاڵم چد، یانی هەس وە پا حەز کەد ڕی بکەد و هەس وە تەکسی تێد و هەس سیارەی خوەی دیرد و. وەزای کەمی ظروفەگە، یانی طبعاً لەبود ئیسە خوەد زانی وەزع عاڵم وەک جاران نییە. لەبود کەمی وەزع ڕاتبووی چێلە عاڵم فرەی وە پا ڕی کەد و هەس وەل برادەر. کاک محەمەد، مەسەلەن ئیسە یەک ژنیگ هات و یەک پیای گەورەیگ هات، پەنج شەش علاگە دەسی، وت ظروفم گەنە، وە 2000 خەیدەمە بەختیاری؟ بەختیاری دویرە، گەرەک خوەی تا بەختیاری چەنی گەرەک؟ وەڵای ناو بازار بچین تا ورە تقریباً 3000. 4000، 3000. 4000. ئەگەر وتە پی 2000 دیرم، بەیدەی؟ ئەکید، طبعاً. یعنی مساعدە هەس، یعنی ئیمە عراقیان دایمەن ڕەحمدارن و دایمەن سڵەی ڕەحم لە بەین یەکتری دیرن و سەد لە سەدیش کاک محەمەد بەیدە ئێرا بەختی. طبعاً مساعدە بای بکەیم لە بەین خوەمان و هەس فەقیرە و هەس نەیرد و دیەلەو بای هەبوود. مەردم ناو شار، یعنی دوینید، تو دوینید، یعنی مەسەلەن ئیسە خەڵکی فرەی تێدە ناو شار لە بوون ڕەمەزان مسواق کردن و یانە. فرە پرسیاریش کردنە مەردم، ئیشت فرە چشتەگە گرانە. ئایا تو تەثیر کەدە بان کار تەکسی، کەمە؟ طبعاً ئەو وەختەی لە چشتان گران بوود، بازار گران بوود، خەڵک پارە دی نێمێنید وە پێ، یعنی وەک ئەموری نێچدە سەر. طبعاً لە گشت کاران تەسیر کەد، لە بوو تەکسی، لە بوو دوکان، لە بوو هەر چ چشتی، یعنی تەسیر لەلی کەت. ئایا مرور تەثیر کەدە پیدان، یعنی تێدە گیان؟ وەڵای مروران ئیسە خاصن، جار هەس، یعنی خوەی حەق قانون هەس صەحە لە بان گشی، بەس مساعدە کەن لاین وەلمانەوە خاصن. ئیمەش داواکاری لە برادەرە مرورەگان بە قەیتی سایق تەکسیان بن، ئەیانە ڕاتبیان نییە، خوەیان و ئی تەکسیە. سایق تەکسیە دوو عایلە دیرت. فە ئیمە داواکاری لەلیان بە قەیتی سایق تەکسیان. ئینشاڵڵا. و فرە مەمنوندانیم. ئیمە مەمنونینە ڕات، بەس ئیمە پرسیار کەین لەلیت. تو موالید چەنیت؟ من 96. ئەی نییە بیری، یعنی، مەسەلەن پرسیاری بکەین لە بان قەدیمە. بەس پرسیاری هەسن، ئیمە لە بەرنامەمان یەک پرسیار، یعنی، پرسیارە لە من، وەڵامیش لە تو. ئەگەر جوابمان دایت، ئیمەش یەک خەڵاتی جوان دەین. ئینشاڵڵا. تو خانەقین گڕ خوەی، سایق تەکسیت. چیت لێوا، چیت لێوا، چیت لێوا، چیت لێوا، چیت دەیدە بان جسرەگانە؟ بەلی، تەمام. مادام دەیدە بان جسرەگان، یەک سێ جسر لە خانەقین بشێت. سێ جسر؟ ئەگە توانی قەدیمە. جسر ئەڵوەن مشیمن. ئەی وەختە قەدیمەگە. قەدیمەگە و جسر سانز. بان مل وەرکەوازی. وازیە بینە. و ئەو جسرەگەی تر؟ وشنە بەم، جسری تر هەس قەدیم، وشنە پی جسر سین. نە سین. کوراس جسر سین. ئەیە من ها بیرم مناڵ بیم، ئەرێ ئەی جسرە لەیرانە بی، خەوسیک بی، وەڵا جسر فرە جوانیک بی و نەمەند. ئا، وەڵا جسر فرە جوان. بەلی، ئەو وشنە پی جسر سین. ئەیە باو زیاسە بیت. بەس ئەی برادەرە کەمی حەرف ساد، نە سین، سین. فرە مەمنونینە ڕات، دەستەکەت خۆش. بردیدە وەلمانەو لە بەرنامەگەمان، بەرنامەی یەک پرسیار. ئیمەش لەی مناسبەی خۆشە ڕەمەزانت پیرۆز بووش دووبارە. شاڵا بە خۆشی بیت لە گشت خەڵک. ئەوە هەدیەیگە لە ئیمە ئەرای توی بەڕێز، بنشە خێر و خواحافظ. مەمنون ماڵانا. لای کاک محەمەدەو بچیمن پرسیار بکەینە مەردمێن، بزان چە ئیشن، بان وەلمانەو. تەماشاکەرەیل ئەزیز، هاتیمنە لادان لە ناو شار و سەردان لای فلکەی کرندی کردیمن. یەکم لە فلکە کۆنەگان خانەقینە، وشنە پی کرندی، کابرایگە گراجی بی لەیرە، گراج کرندی. بچین سەردان ئی برادەرە بکەین لێرە خۆی تەنیا دانیشتیە و بزان، کاک ئدریس قارەمان. ئەی وەخت سەر چاو، وە خێر هاتن خوەد و قەناتەکەدان، وەبان چاو وەبان سەر. کاک ئدریس قارەمان ماشەڵا یەکیگە لەوانە کە یارمەتی خەڵک، یعنی، ناوشم یارمەتیدەردەگێ، بەس خۆی نەوعی دیرت، حب مساعدە دیرد ئەرا مەردم، یعنی، فە دیریمنەی دایمەن، ئەو رۆژە لای چادرەیش دیمەی چشت تەوزیع کرد و ئەی زەیت و شەکەر و برنج و یانە ئەرا مەردمەی. خزمەتکار. چادرە. ئیمە خزمەتکار فەقیرەی شاریمنە براگەم. ئەو چادرە فکرەی کی بی؟ ئەو چادرە فکرەی کاک حوسێن بی. فکرەی خۆمان بی، دوو سێ برادەر ئەتیفاقی کردیمن ئەو خێمە برێمن و الحمدلله و شکر توێنستیمن 300 ماڵ فەقیر نان بەیمنیش. تا ئیسەش بەردەوام بە چشتە. خێرخوازان فرە هەس لەی شارە، تا ئیسەش بەردەوامە، ئیسە کەمی تریش ئیمن 300 کێلو گوشت تەوزیع کەیمن. گوشت کاوڕ یان بزن یان ما. گۆرەکە، گۆرەکە سەوڕیمنە. گوشت گۆرەکە. خۆش، گوشتیش گرانەو بیە کاک. ڕاست کەی، فەقیر نێرد بخدا، وەڵا گرانیە لە بازار. کاک عزیز، من چیزی تر ژنەفتم وەبان تو، مسەحەرچیت. مسەحەرچیم ئا، شەوانە دەمە دەوڵ خەڵکی هەڵستم ئەرا پاشیەو، ئەرا سحور، سحور. چی نوشیدەی؟ دوو نەوعە، یەکی وە کوردیەو وشمەی، یەکی وە عەرەبیەو. ئی کوردیەگە چوینە؟ یەکیان وە کوردیەو دەمە دەوڵەگە وشم پاشیەو، پاشیەو، ڕەحمە لە دایکتان هەڵسن بۆ پاشیەو، ڕەحمە لە باوکتان هەڵسن بۆ پاشیەو. مەردم خۆشی کەن، یان نا، بالعکس گشتیان حەز کەن. ئەی یەکە تریش وە عەرەبیەو، سحور، سحور، اصحى يا نايم، وحد الدايم، هەلوە، یعنی. یعنی خۆی چشت تراثیگە و خۆشە. طبعا، طبعا، طبعا. خانەقین وەی چشتیلە خۆشە. خانەقین وەی چشتە خۆشە. وە قەناتەکەدانە، وە ئیوە، یعنی خانەقین، طبعا، ئا وەڵا. تراث. فرە چش نەتۆ باشە، دەنگدیش خۆشە. ئا. ئێرا چشتیگ ناکەی ئێرا خۆت برەسیدن یعنی مەسەلەن؟ وەڵا ئیمە ئەو دەعمە نێریمن لە خانەقین، یعنی مع الأسف. لە مەقامات سەرت بوودە؟ ئا. چ ئەرا تو بشم؟ من مەقامات ناوشم، لەبەرەی ڕەمەضانە گوناحە، یەکی لەبان ڕەمەضان ئەرات بشم. مرحبا، مرحبا، يا شهر رمضان، مرحبا، مرحبا، يا شهر التسابيح والتراويح، مرحبا. ما شاء الله. یعنی تو ئیسە ئەرە ناچی، یعنی، مەسەلەن، کلیبیگ ئەرا خۆت بکەی، چشتی؟ ان شاء الله، ان شاء الله. لە مەقامات سەر بدە و بەیات و دەیشت هەیە. والله کەم. یعنی وەک دەشت، ئا. شوێنێک، یەک بانگی هەسن دەیشتە، یعنی مەسەلەن. ئای بانگ دەشتیەگە. الله أكبر، الله أكبر. ئەوە دەستەکەت خۆش. قوربانت. خۆت مەردم دیم، یعنی، فرە حەز کە دە لیت. طبعا، مشهور. محبوبی دنیا. بفضل خدا و بفضل رب العالمینەوە. ئای، طبعا. کاک ئدریس، والله من حەز کردم دیمە دیش، والله، یعنی، خوشحاڵم، جوان. خوشحاڵم ئیوە ئی شارە جوانەو کردینە، طبعا. گشت ڕەمەضانی تێنە، یعنی، تێنە ناو شارەگە، دڵێ خەڵکی خۆشەو کەین. فرە دەست خۆشی لیدان کەم. سەربەرز بین ان شاء الله. سلامت بین. کاک ئدریس، لە خانەقین چەند گەرەکیگ هەس کۆنە کۆن. مەسەلەن من یەک دانەی وشمە پیت. بەڵێ. مەسەلەن بیشیمن تێلخانە. تێلخانە؟ ناو ژەبی، نە، نە تێلخانە، ئا. نە، تێلخانە. ئەیە تێل. تێل یعنی بەرید لەورا بێ. تێل، بەڵێ، تێلخانە. صح. تو توانیت ناو سێ مەنتەقە قەدیمە لە خانەقین بیشتە پیم؟ ئا. بیش. ئیسە تو تێلخانە وتیت. ئا. ئەوبەر، جەلەوە. ئەوبەر، جەلەوە. ئەیش هەم مەنتەقەی عەبدوڵڵا بێک. عەبدوڵڵا بێک هەم کۆنە. وایە. پاشە کۆپری. هەم کۆنە ڕاوشی. ئێستیان. ئەرا وشن پاشە کۆپری، لە بوون کۆپریک بی لەورانە و ڕەحمەتە باوگد، و کەنیسەگەش هی مەسیحیگان ڕادی تا ئیسەیش. یعنی فرە قەدیمە. ئاها. وەڵایی کاک ئدریس، یعنی جوابەگەی سەح بی و سێ مەنتەقەی جوان دا پیمان. ئیمەیش لە کەناڵ ئشراق، لە بەرنامەی یەک پرسیار، ئەوە خەڵاتەگەد بگر دەسەوە. کۆتایی وشمە پیت، ان شاء الله ئی دەنگدە هەر بمید و ئەی حب و سعادە بمید. ان شاء الله، ان شاء الله. چشی تر نیەسد ڕا مەردم؟ من سڵاو ڕێز مەسەلەیان. یا ربی ڕەمەضانیانش مبارەک بوود، ان شاء الله، وە سەحەت و سەلامەت. تەماشای ئەزیز، لای کاک ئەزیز قارەمانەوە چیمن ئا لایەکی تر. بنیشتە خێر و خوا حافظ. سەر چاو. ماڵوەن ماڵم. دەست خۆش. دەست خۆش. ئنجا دوبارە هەم هاتیمنە لادان و هەر هایمنە لەی شوین خۆشە و مەردمەیل هان ناو بازار، ئەوەی مسواک کەت، ئەوەی هاتیە شەبابە چنە گازینۆ دانیشن وەختەگە بەنە سەر. ئیمەیش لێرا چەومان کەفتە ئی برادەر عەزیزمانە. ناو جەنابت؟ محەمەد. کاک محەمەد گیان ئەی وەختت وە خێر. قوربان بەڕێز. ڕەمەزان. ڕەمەزان پیرۆز بی ئینشاءالله را ئومەت محەمەد. ئینشاءالله، های دە ڕوژی؟ الحمدلله. دەسەکەت خۆش. قوربانت بم. ئینشاءالله هەر عومر بێت. قوربانت بم، عزیزی، عزیزی، برای گەورەم. ئەجمعین. ئەجمعین، ئەجمعین. فرە مەهیرات. قوربان. مەردم بینیت لە ناو بازار، ئیسە تیەن ناو شار و چن، ئەوەی شەبابە چدە گازینۆ، تو لە بوون چە ئیمشەو هاتیەسە لە ئیرا؟ چەن شەوە؟ وشم لە بوون چە هاتیسە ناو بازار وەی شەوە، یعنی؟ والله وەرای خەڵکە و سێر برادەرە کەیمن، طبعا، ئەوەی برادەران و ئەی ئەجوا خۆش ڕەمەضانە و وەختەگە فرەگەی لە کورا بەیدە سەر؟ هەر لە ناو بازار. ئا. جەوەگەی شەوەی سەردیش نەمایە. خۆشە، حالیا طبیعیە جەوەگە، الحمدلله. دەسەکەت خۆش. بازار چوینە بڕەید، گرانە، هەرزانە؟ والله حالیا لەوەتەی ڕەمەضانە و بعض دوکانەیل کەمی گرانی خستنەسە بازار و ئینشاءالله هیچ نامینێت حل بوودن. والله ئیمە داوا کەیمن ڕقابە بوود، داوا کەیمن بەرپرسان بان، یعنی، دەور شوڕتە، مەسەلەن ئەو دایرە ئەمنیەگان تر بان سەردان ناو شار. ئینشاءالله، ئینشاءالله حل بوود. مەردم تەرە نییەسی و ئیمکانیان. بالفعل، بالفعل. ئینشاءالله حل بوود ئێ کارشێ مەسەلە. فکرەی دیرم، ئەوەی مەسەلەن دونیت لە ڕەمەزان ئەوەی عەماڵەی کەت ها لە ڕوژی ناتوانێت. ئایا ئەوانەی وەختە ماڵ دەنە ئیجار کەم ئی مانگە یان بکەنێ نیمە یان مەسەلەن ئی مانگە بکەنێ؟ بالفعل، ئینشاءالله داواکاریم لە، ئەی فکرت صح، نا، طبعا صح، داواکاریم لە گشت ئەبوو مڵکەگان یارمەتی خەڵکە بیان لە بوتێ مانگ ڕەمەضان و خۆ زان کەمی کار یەک مانگ کزەو بوود. یەک مانگە کەمی کار کزەو بوود و ئینشاءالله قسوور ناکەن. ئیوە قەدیم ماڵ باوگدیان لە چە ئاوایی بینە؟ ئاوای مەردان. ئاوای مەردان جا مەردمیەک خۆشە، ئاوای ئیسە چۆڵە. چۆڵە وەڵا، ئەرێ وەڵا. داواکاریەگەت، یعنی، ئەوەسە حەز کەی بژین ناو ئاوای؟ ئەی، طبعا، بالفعل، گشت کەسی حەز کەت بژێ ئاوای خۆی و شوون لە کنار ئەڵوەن و. ئەهل خۆی و کنار ئەڵوەن و، ئەی، طبعا. خۆشە. لە ئاوای ها بیرت ئیوە چە خاصەن زراعە چە کردن؟ وەڵا، فرە زراعە داشتیمن لە تەماتەس و خەیارە و خەسە و شامیە و فرە چ زراعەت کریا لە ئاوای مەردان. جا چشت طبیعی دایمەن خۆشترە وە لەی معلبات و لەی چشت. بالفعل، طبعا. باوگدیان دونیت، ئەو ماڵ بابادیانە مانە، یعنی، خدا. الحمدلله. بەحس رات ناکەن لە ئاوای مەردان قەدیم کارەبا نەوی وە چە وەختەگە بردنەسە سەر؟ والله هەر وەڵاڵە بیە و ئەی چتە قەدیمان خۆیان بی. مەتەڵ و طبعا تەلەفیزیۆنیش نەوی جاران و بی، بەس بەڵام لە ئاوایەگان نەوی. باش. ئیمە لە کەناڵ ئشراق، لە قسەگە وەختە تەواو کەین. دوای وە پرسیاری کەینە لید. ئەگەر پرسیارەگە، پرسیارە لە بەرنامەی یەک پرسیار. ئەگەر جوابمان دایت، ئیمەیش یەک خەڵاتی جوان دەینە. ئینشاءالله. یعنی پرسیارە لە من، وەڵامەگە لە تو. ئێ. پرسیارە وەسە: لە بەین ئاسمان و زەوی چە هەس؟ ئاسمان؟ و زەوی. چە هەس لە بەین ئاسمان و زەوی؟ چە دوینید؟ وەڵا، هەور دوینم. ئەی هەور، هەور. ئەی لە تاوسان هەور نییە چی؟ زانی عادیکە؟ ئاسمان و چە؟ لە بەین ئاسمان و زەوی. حرف واوەگەس. ئەی واوەگەس براگم، لوغزە خوەی، لوغزە یا. حرف واوەگەس. حرف واوەگەس، ئاسمان و زەوی. خوەی گش شێ هەسە بەین ئاسمان. بەس ئیمە کارەگە لوغزە، حرف واوە. حرف واوەگەس. دەسەگەت خۆش. قوربانت بم. فرە مەمنونە. عزیزی. و انشاءالله خدا عمر درێژ بێتە پێ. قوربانت بم، عزیزی. ساڵی تریش هەر دوینەد ئەی وەختە انشاءالله. انشاءالله، عزیزی. ئەوە خەڵاتیگە لە ئیمە ڕا توی بەڕێز لە قەنات ئشراق. بفەرمە گیان، پیرۆزەوە. قوربانت بم، عزیز. لای ئەی برادەرە، کاک محمد. کاک محمدە و وشیم لە پیدان بچین، سەردان ناو ئەم شار بکەین و بزان کی توانێت ئەرامان قسە بکەت و بەحس ئەرامان بکەت. بان وەل مانەوە لە بەرنامەی یەک پرسیار. تەماشاکەرەیل ئەزیز لە کەناڵ ئشراقە و لە بەرنامەی یەک پرسیار لە مانگ ڕەمەزان هاینە ناو شار، هەر مستەمرین و وەل مەردمە و قسە کەیمن. ئیسە چەومان کەفتە ئی برادەرە لەیرا وسیایە، بزان لە بوون چە هاتیەس. ئەی وەختە وە خێر. خۆش بووی. ناو جەنابت؟ کاک سعید، خزمەتکارم. کاک سعید گیان، تو خەڵک خانەقینی؟ بەڵی. لە کورە دانشیدە؟ لە جەلەوە، لەو بەر. لەو بەر جەلەوە. ژەپی جەلەوە. نازانم، من معلومات نییە سەبەر ئەو ژەپی جەلەوە. والله وەی هینا ئەو بەرە، یعنی ئەو بەر ئاو ئەڵوەنە، نە؟ ئەو بەر، ئا. هەر لە زویە ولادەد تەرە ئەو بەر؟ نە، ولادەم ئەورا نیە. لەورا یەک ڕای ترە، بەس لەورا دانیشت. ئا، ئا، ئا. فەرقی نیە ئیمە انشاءالله. یەکەم، ئەوە پرسیار عەجەلە کردین پرسیار، بەس ڕەمەزانت پیرۆز بوود. خۆش بووید. گش ساڵ وە دڵ خۆش. های وە ڕووژی انشاءالله؟ الحمدلله. الحمدلله. خودا سەحە و عافیە بێت. خۆش بووید. هاتیەسە ناو بازار. والله لە بۆنی چەن حاجەیک سنیمنەو بچیمن ئەرا ماڵ. ئا، طلبات ماڵە. و طلبات ماڵە. طبعاً قدیم، طبعاً تو موالید چەنی؟ 76. ها بیرد، یعنی ها تقریباً بیرم. لە هەشتاگان و لە حەفتا، ها و بیرم، الحمدلله. عید فرە خۆش بی لە خانە و ڕەمەزانش فرە جاران خۆش بی. فرە خۆش بی. خاصەتەن ئەو بەر جەلەوە منطقەی قدیمیگە. ئای ئەو منطقەی قدیمان وەک ئەو بەر جەلەوە و تێرخانە و عەبدوڵا بێگ. حەتا ئیسە یەک محافظەی طقوسی کردنەسە، گیان، بی، خۆش بی. مەسەلەن لە ڕەمەزان ئەیە چێ بانەوە، ئەیە چت ئەرایە هاوە. حەتا ئیسە ئیشتە محافظە. هەر مایەسە. مایەسە، الحمدلله. یعنی ئا، ئا. یعنی دری ماڵ ئیوە یەک ئاش کەن و دوان کەن و ئەوانش دوان، هەر ئەرا یەکتری تێرن لە ماڵ. تێرن و بەن. الحمدلله، فرە خۆشە. ئەرا یەکتری بەن و تیان پرسیار کەن. یعنی بۆ مناطق شعبیان ئیشتە جاری مایە لە سحورش حەتا ئیسە. الحمدلله، شوکر، یعنی ئیشتە لە منطقە قدیمان مایە لە خانەقین، تا ئیسەش مەردمەیل یارمەتی یەکتری دەن. انشاءالله. انشاءالله. ئیسە منیمە لە ناو شار دیەمن شەباب فرێ، یعنی وەختەگە بەنە سەر، تیەنە ناو شار و وە رووژیش و جەوەگەیشە، ئەو جەوە نییە مەسەن بشین گەرم بودن تەحەمل. جەوەگە خۆشە. ئا، جەوەگە خۆشە، یعنی ڕەمەزانەگە دویری قەدیم ساڵانیگەس فرە گەرمە. ئا، ئا، ساڵانی. و خاصە لە ظروفی لە عێراق هەس، کارەبا نییە، ئەو مەسەن ظروف معیشی زەحمەتە، و دویری دوکاندارانیش کەمی چش گرانەو کردن. نە، فرە چتەیل هەیە، یعنی خۆی گرانە لە شوین خۆیەو. وشت لیەن تاجر تەحمیلی کرد. ئەو برادەر ئەوشت من لە شارمان گوشت کیلوی 14 تێرم، نام ڕاست ئەوشت، لە خانەقین وە 24. نە، 18س. ئیسە لە کورا 18ـس؟ لە 18ـس، لە جەلەولا و ناوە لە 18ـس. ئەی لە خانەقین؟ لە خانەقین 23 و 22 و 20ـە. ئەرا یعنی فەرقی چەسە، هی جەلەولاس و یەیشە خانەقین؟ واللهی تر، یعنی قبل وانە لە خودا ترسین، مەلەخ ئەی شتە نییە. واللهی تر نازام. هەر کی یان ڕقابە نییە. نە، هەر کی بازار خۆی، هەر کی احتمال ئەوە ئەرزان سەندێ. ئاخە ناو دیمایە ناو یەک دەولە. ئیمە گەرەک مەردم یعنی گەرەک بیشتە بەرپرسان محاسبە بکەن. ئێ، مشکلە نییە، ئیمە گوشتەکە ناخۆیمن، مامرە خۆیمن. ئێ، مامرەیش تێری بێسە 4 و نیو. ئی چە بکەیت، لەیو زیاتر نییە. هەمووی ڕۆژیش یعنی ناخۆیمن. هەموو ڕۆژی با نەخۆیمن. ئاخە مەردم تواد، یعنی مەسەلەن مناڵە، هینە تواد، یعنی گەرەک چشتیگە. هەفتە یەک جار، 10 ڕۆژ یەک جار با بخۆن. ئێ، ئەوانەی وەختە دوین ڕاتبیان تاخیر تێد، ئەو ڕاتبیانی، ئەوانە چە بکەن بەدبەختە؟ ئێ، واللهی چە بکەن؟ ئیجاریش دەن. ئێ، والله ئەوە چە بکەدەوە، چەو بنە لە چەو خودا، گەورایە. کاکە، فرە مەمنین ئەرات، و بەس ئیمە لە بەرنامەمان پرسیار هەس. پرسیاریگ و پرسیار لە من وڵام لە تو. لە بەرنامە یەک پرسیار لە ڕەمەزان لە کەناڵ ئشراق. ئەگەر بردیدەو، ئیمەش خەڵاتی جوان دەینە پید. انشاءالله. تو کە هایدە خانەقین و لە زوویشەو. خانەقین عەشائر کوردی فرە هەس. بەڵێ. ناو چوار عەشرەت بێ پیم. واللهی ماشاءالله عەشائری کوردی فرەس و ڕێز و احترامم ئەرا گشت عەشائر. گشت عەشرەتەگان ئیمە ڕێز و احترامان ها لە سەریان، بەس ئیمە ناو چوار عەشرەت ڕئیسی لە خانەقین. باجەڵانە. باجەڵان، ئەیە لە دەور بامەحمید و ئەو ناوە هەس. کەلهوڕە لە چواردەور بارمیل. کەلهوڕەگانیش هەس. ئەیە، بیشیمن کاکەیەگان لە مێخاس و ئەو نا. باپیر و قەڵەمە و مێخاس و ئەو مێخاس و ئەو ناوەلە، سۆرەمێری. سۆرەمێریش هانە دەور علیاوە و ئەو ناوە. ئەو ناوەلە. و فرەیش هەس عەشرەت وەک ئەرکەوازیە، وەک دەلۆس، وەک جاف و زەنگەنە و ئیمەش ڕێز و احترام، بەس تو ناو چوارا وتیدە پیمان. انشاءالله، الحمدلله. فرە مەمنین ئەرات. مەمنون. دەستەگەت خۆش. ئیمەیشە خەڵاتی جوان، خەڵاتی دێنە پید لە قەنات، لە کەناڵ ئشراق ئەرا توی بەڕێز. پیرۆزە و دڵ خۆش. پیرۆزە و دڵ. دووبارەیش ڕەمەزان پیرۆز. ڕەمەزاندان پیرۆز بێ و دەستخۆشی دەکەم بۆ ئەم قەناتە. ئەبوو کیش نەبید؟ ئەبوو سوعاد، خزمەتکارت. باوگ سوعاد، فرە مەمنین ئەرات. باوگ سوعاد گیان، دەستەگەت خۆش. خۆش بوویت. لای باوگ سوعادەو چیم لە ناو شار. هەم پرسیار کەین لە مەردم. بان وەلمانەوە لە بەرنامەی یەک پرسیار. تەماشاکەرەیل ئەزیز، هەر هایمن ناو شار لە بەرنامەی یەک پرسیار لە ڕەمەزان لە کەناڵ ئشراق. ئیسەیش هەیمای ناو شار خانەقین. شار خانەقین شاریگە، یعنی منیش نەبید ئەوەی بیشت، لە عیراقەگە گشتی وەک ئی شارە نادیەو لە ناحیە چەوە، التعايش السلمي. یەعنی دوینید ئەشکال ئەنواع ها ناوی، لە کوردە، لە عەرەبە، لە تورکمان، لە شیعە، لە سوننە و لە کاکەیی و لە گشتی. فە دوینید مەردمەیل لە ناو ئی شارە وەل یەکتریەو، یەعنی دوینید خاسن، فەرقیش نیە و مەردمەیل گشتی وەل یەکەو مەعیشەت کردنەسن و ئیمەیشە ئیسە لە ناو شار چەومان کەفتە یەکی لە کە ئەوەیش برادەر عەزیزمانە حەمە عاسی. ئەی وەختد ئەو قوربانت، بان سەرم کاکە سەعید. کاک حەمە گیان، تو دایمەن دینمەت لەورا دانیشتید لە چایخانەی ئاورانە. ئەو چایخانە شوێن خوەشیگە. لەورا ذکرەیات خوەشیگ دیرید. ئەکید، دی خوەی سینەمای شەر. خوەی بەس شارعەگەی خانەقین هەر یەسە و مەزرەعەسە. خانەقین دی لەی دو شارعە زیاتر نیەتی. نە هەمەس، یەعنی مەردم دیر لەیرا لەورا، بەس چە ئەیە، ئەیەش رئیسیە. بازارە. مەردم چوین دیدە، یەعنی دڵیان خوەشە ئی رەمەزانە؟ واللە ئیشەڵڵا دڵ ئومەت ئیسلام گشتی خوەش بکەید یا رب، لەبان ئومەت ئیسلام بوود ئەی رەمەزانە و خێر و بەرەکەت وەپی بوود و داواکاریش لەی حکومەتە ئی راتبیشە بێدە ئی ملەتە و خەڵقە نەفەسی بکیشە. یەعنی داواکاری مەردمەیل ئیسە یەعنی دوین راتب نیە، یەعنی توایمن چشتی بکەن، ئیمە یەکیگیمن و راتبەگەیش بدرە مەردم، مەردم مەعیشەت، دوینی ئیسە ناو شاریش گرانیشەو بی، یەعنی شتەیلی گەز گران. ئەکید، ئەکید، کێلوی مامر یمکن 4000ـە. سە نیەزانی کارەگە چەس؟ 24. ماسی بێسە 9000. یەعنی نیەزانی، سەر کەیدە هەر کورەو گرانیە. ئەرا مەردمەیل شت لەو شارەگان، لە جەلەولا و لە ئیمە رقابە نیە، محاسبە نیە. یەعنی ئەوە نیە بیژی سە ئەبسەت شی سەیدەلیات هەسمان لە خانەقین سعری فلس و نوسە، سەیدەلیە هەسمان لە خانەقین دوینین سعری سێ قات دەرمانەگەس. ئەی مشکلەگە ئیمەس. محاسبە نیەکریا. دوینی محاسبەش کریەێد یەک دوکان دو دوکان فەقیر، کابرا و پارەدارەگان و تاجرانیلە کەس ناچێ دەوریانەوە. بچو خودیش ناو شارەگە بدوین. سەیدەلی هەس یەکێ نایەسە بانی، یەعنی باوەڕ نیەکەم هەر فڕی وە طبەو هەس. هیچ دەپی وە چەن؟ حاسبە دەر کرد ئەرای لی 40000، 50000. ناتوانی معاملە بکەی. بەدبەختەیش کەفتێسەتی و. یەعنی فەقیرە کەفتێسەتی و راتب نیە و ئیجاریش دەدە. ئەکید، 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 ئەکید. ئیمەژن خودا رەحم لەی عالەمە بکەد و خودا رەحم لە مندال خانەقین بکەد و چە خێرە خودا بکەدەی یا رب. دید مەردمەیل هەس ئیجار دەن، یەعنی تو داواکار لە ئەوانەی وەختە ماڵ دەنە ئیجار، دوکان دەنە ئیجار، ئی مانگە کەمی تەخفیف بکەن یان نیمەی بۆ وەڵای مە داواکاریم، بەس نیەسمان مبادرەی لەوە لە خانەقین. نیەسمان، نیەسمان، زەنگینان خانەقین مەحدودن، خودا بێدە پیان. بەس چشت لەوەی، ئەی پیاوەتی گەورە لەوە کی بکەدەی؟ نا، نە، زەحمەتە. ئیسە دوینی کابرا داگرێ جد ئەوەنە دوکان دامەسە ئیجار. وەختی چیدە بان واقع دوکانەی خوەی ها ئیجار. نیە، نیە، نیەسمان. تا ئیسە من نەژنەفتمە ئەبو مڵکی بیژێت من ماڵ فڵان کەس و ماڵ فڵان کەس، نە، نە تەحدید بکات. ئەبوو مڵکان خانەقین دیارە. هاوار کەت کی و کین. داواکارین لەلیان چەویان وە ملەتەو بوود. فقط. بەس باوەڕ نیەکەم بکەنەی. وەڵا دی وە لای خویان بید، یعنی ئەگەر بکەنەی ئەیە مانگ خێریگە، فە دی نازانم، ئەگەر بزانن مانگ خێریگە گەرەک ئی کارە بکەن. وەڵا زەحمەتە دوینمێ، نیەزانم. ئیسە ئیمە فکرەیگیش دین لەورا خێمەی کوتانە، ئەوە فکرەی جوانیە. ئەوە یمکن هین ئەبو عەلی بی، حسین جەلی سەعید. وەڵا دەسی خوەش بوود. ئەو ڕوژەیش دیمەی، ڕاستی توای فرە ملەت خانەقین ئستفادە کرد لەلی. داواکاریش هەر بەردەوام بوود لەبان ئی کارە و چە خێرە خودا بکەدە ئەرا ملەت خانەقین یا رب. کاکە ئیمە لە کەناڵەگەمان، کەناڵ ئشراق، پرسیار کەیمنە مەردم، فە ئیمەش پرسیاریگ ئەرا تو حازر کەیمنە، فە تو ئامادەید یعنی پرسیار حەز کەی حەزورە بوود، پرسیاری لە ناو شار بوود، پرسیارەگە حەز کەی. ئەگەریش تو، ئەگەر نەس، یعنی، مەسەلەن، پرسیارەکەی، یەک پرسیار جوابمان نەدا ئیمە توانیمن اختیارات بێنە پیت. ان شاء الله. چشتەگە ئەوەسە، چشتیگە لەلی بەید، چەنی لەلی چد، بیچگەو بوود. بەس چشتیگە لەلی بەیدەی گەوراوە بوود. ئەوە ئەو برادەر وتە پیم چاڵە، لەلی بەی گەوراوە بوود. بەس ئەیە لەلی بەی بیچگەو بوود. اعتقد عمرە. عمرە، دەسەگەت خوەش. کاک حەمە وت عمرە. عمر یعنی سە تو قبل 20 ساڵ ئێوا بی؟ نه والله. من قبل 10 ساڵ ئێوا بیم؟ نه والله. یعنی باوگت قبل 20 ساڵ ئێوا بی؟ نه، نه. فە چەنی لە عمرە چدن؟ فعلا، فعلا، فعلا. فرە مەمنین ئەرات، دەسەگەت خوەش. ئیمەش ئەوە خەڵاتیگە لە کەناڵەگەمان ئەرات. فرە مەمنین ئەرات، بنشە خێر. سلام. تەماشاگر عزیز، کۆتایی بەرنامەگەمان هات و لای ئەو برادەر عەزیزمان لای حەمە عاسیەو تەواو کردیمن. وشمە پیدان لە بەرنامە یەک پرسیار چۆریم بکەن ئەرا هەڵقەی تر لە بەرنامە یەک پرسیار لە کەناڵ ئشراق، ئەرا هەڵقەی تر لە مانگ ڕەمەزان هەم ناو شار و وشمە پیدان مەردمێل چۆریم بکەن، برادان ئەسعەد کاکەی خاڵ شکر، بنشنە خێر و خوا حافیز.